Hmasa takin hring zing ei Pa Pathien kuoma lawmthu ei hei hril ni sien la. Thuhma hang nei ka nuom a, thuhma hang nei hmasa ka ta, chu zoa Ṭhalai Week le inzawma thupui ei ngaithlak ding, ei ngaithlak sunzawm pei ding ning a tih. Vawisun date ni 5, July, 2021, a bul ṭanna dinga Lakhipur Presbytery, PYF haiin hun hang hmang mek hi ei lo hang hmang ṭan mawp mawp el ding ni sien la. Thuhma ka hang nei nuom chu hi hi a nih. Tulai ei khawvel boruok enin, sakhuona tieng le inzawmin, Pathien biekna kawnga harsatna ei tuok seng a. Chu thua chun Lakhipur Presbytery, PYF, OBs hai chun ngun taka an ngaituo hnungin, ei phak ang tawk tawkin online ministry, media hmanga nei ṭha a ti a. Tuta hun chau ni lo, hun hung tlung pei dinga online ministry nei zawm pei chu ṭha a ti leiin, hi YouTube channel PYF Lakhipur Presbytery Official ti hi hawng a nih. A bik takin ṭhalai YouTubers hai popoin ṭhahnem ngai taka lo subscribe seng dingin, ei Lalpa Isu Krista hmingin kei Lakhipur Presbytery PYF leader Reverend T Thawngminthang hin hnina le ngenna ka hung siem hmasa a nih. Thlarau tieng le ringna thua ei inṭhang lienpui le ei hlawkpui seng ka beisei. Lalpan PYF Lakhipur Presbytery Official YouTube channel, online ministry hi malsawmin, nasa takin a ram inzauna le a hming ropuina dingin hmang raw se. Amen. Tuhin Ṭhalai Week tieng panga hang fe tum ta ngei ta. Lakhipur Presbytery, PYF OBs hai inṭhung nuhnung takna chun, kum tina ei lo inei hlak Ṭhalai Week ni 5 anthoka ni 11 July 2021 sunga ei nei dinga hin ieng thupui am thlang inla ṭha a ta tia hril thlangna chun, thupui thlanga um chu thupek ropui ti hi a nih. A chang innghatna chu Marka bung 12 chang 28 anthoka 30 chenna hi a nih. Vawisun hun ṭanna dinga July ni 5 2021-a ei ngaithlak ding thupui ṭhenawi chu, i lungvar, heart, popoa Pathien hmangai ding, lungvar popoa Pathien hmangai ding ti hi a nih. Pathien thu thienghlim lo hang ngaithla ngei ei tih. Marka bung 12 chang 28 anthokin, chun dan inchuktirtuhai laia mi pakhat a hung a, an insel chu a lo ngai zing a. Isu'n anni rawi chu ṭha takin a dawn ti a hriet a, a kuomah, thupek popo lai ieng hiem a ropui tak a, tiin an dawn a. Isu'n a ropui tak chu hi hi a nih. Israelhai, ngai ta u, Lalpa ei Pathien chu Lalpa pakhat chau a nih. Lalpa i Pathien chu i lungvar popoin, i thlarau popoin, i lungril popoin, i hratna popoin i hmangai ding a nih ti hi. Chun chang thlang dang, Jeremia bung 17 chang 9 chang 10 la hang ngaithla ngei ei tih. Thil popo nekin lungril hi an khel a, a se bik riva, tuin am hre thei a ta? Kei Lalpa hin lungril chu ka zawng suok hlak a, mi tin chu a thilthawhai ra ang pei le a lampuihai ang peia pek dingin an inthununna chu ka fie bawk a. Lalpan a thu thienghlim ei chan seng dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Thalai week date ni 5 inthawka ni 11, July 2021 sung hin ei nei ding a ni a, thupui ding, thupek ropui ti thlang a ni a. Vawisun a bul ṭanna dingin thupui ṭhe nawi, lungvar, heart, po poa Pathien hmangai ding ti hi ei ngaithlak ding a nih. Pathien thu thienghlim ei lo hang ngaithlak zo ta a, chutaka chun hun hmasa taka lungvar ti hi sap ṭawng chun heart tiin an inlet a. Chu lungril inthuk tak, sap ṭawng ei thiem naw a chu sap ṭawngin hieng ang hin an lo hril hlak a. From the cave of your heart ti ni a, lungril inthuk tak hrilna a hmang a nih. A lung ti le heart ti tak, a noun tak pa kha zuk hrilfiena a ni naw de khawmin lung ti hi hang hrilfie hmasak ka nuom a, heart ti hi hang hrilfie hmasa ngei ei tih. Heart ei ti hin peng tam tak ama hin a um a. Chuonghai chu chikuo velin ṭhe thei a ni a. Pakhatna chun aorta a ni a. Pahnina chun right pulmonary veins ti ni a. Pathumna chun left pulmonary veins ti ni a. Palina chun right atrium ti ni a. Pangana chun left atrium. Parukna chun right ventricle ti ni a, pasarina chun left ventricle, parietna chun septum, pakuona chun pulmonary valve ti ni. A thlalak hang en el chun hieng anga inhlumin zawm deu pung el hi nei hmu a chu peng chikuo vela ṭhe a ni a. Chuonghai chun thisenhai kha la lutin, selahai khan sukfiemin, chuong ang chun taksa pumpui organ dang danghaiin an ni mamawh awm tawk ang peiin thisen chu a pump suokin a supply a nih ti hi ei hang hriet thei a nih. Sap ṭawng bawkin function of heart ti hi hang tiem thla lang ka nuom a. The task of your heart, our heart is to pump enough blood to deliver a continuous supply of oxygen and other nutrients to the brain and the other vital organs ti ni. Chu chu ei hang ngaithlak a, a sinthaw a ropui em em a nih. A sinthaw lai a poimaw tak chu taksa peng hrang hrang organs dang danghaiin an ni mamawh awm tawk thisen lo hang pump suok a, lo hang supply kha heart mawphurna ni ti kha ei hang hriet thei a nih. Chu chun iem a suksuok a ei hang ti chun, khang anga thisen an mamawh ding awm tawk a pump suok lei khan chawl lovin oxygen a pek suok a nih ti a nih. Chuleiin chun brain ei ti hi thluk le taksa peng dang danghai hringna ding le an inṭhang lien peina ding chun thisen a mamawh a, chu an inṭhang lien peina ding le chuong ang chun an hring zingna ding chun thisen pek suok ngaihai chu hi heart hin thisen chu pump suokin a lo pek suok hlak a nih ti kha ei hang hmu a nih. Chun a bik takin brain thluk ei ti le heart hi an inzawm ve thlap a. Chu chu hang la ur metin la ka nuom a. Kha heart ei ti lungin thisen a hang pek suok lei khan brain ei ti, ei thluk tak kha a hring ding angin a hring zing a, a function ding angin a function zing a, chuong ang chun sin a thaw ding awm tawk angin a thaw zing a nih ti kha ei hang hmu thei a nih. Chuong ang bawk chun organs dang danghai khawm chuong ang chun hi thisen supply tu heart hin a control a nih ti ei hang hmu thei a nih. Chutaka point len deu ei hang lak nuom chu organs danghai, kut le ke, mit le nakawr ha hai chuong ang chun hnar amanih, annawleh ei chup amanih, annawleh ei thin amanih, chuong ang chun ei ril te rilpui hai, a dang danghai khu hi a poimaw naw tina ni lovin, heart ei lung, a lailung taka um, thisen pe suoktu organ dang danghai an inṭhang lien pei le an hring zing theina dinga, chuong ang chun oxygen an poimaw awm tawkhai supply tu, nutrient supply tu a nina hi chuong ang chun a hung lak poimawin a hung chang chawi ni dingin ring um a nih. Chuleiin chun serious taka lungril popo amanih, lungvar popo khawm ni sienla, ti tak zeta thil thawna ding tieng pang, lungril pekna ding tieng panga chun heart, lungvar ti hi ei hung hmangna san khawm ni dingin ring a um a nih. Chuleiin chun lungril popoa, lungvar popoa ei thupui, lungvar popoa Pathien hmangai ding ti hin, hla um der lova, ngaituona popo, chuong chun a ṭhalai tak, a lailung tak, inro taka inthoka Lalpa kha va hmangai ding, Pathien kha va hmangai ding, ti tieng pang chu a mi zuk inchuk tir a nih. Vawisun chu hun sei taluo hmang ka tum naw a chu, thil pakhat hieng ang hin hang hril tlangin la, mi pakhat tina mi inthokin inchuk dawkin la ka nuom a. Comparison ang deuin ei hang fe ding a nih a. Lal Solomona chanchina inthok hin hei inchuk dawk inla ka nuom a. Lal Solomon a tina mi hi episode pahniin ṭhe theiin a umin ka hriet a. A hun hmasa tieng le a hun hnuhnung tieng. Chu chu hang hril inla ka hei nuom a nih. Lal Solomona chanchina inthokin hei inchuk inla ṭha dingin ei hriet a. Lal Solomona chanchin hi episode pahniin hei ṭhe inla. Episode pakhatna dinga chun, lungvar po poa Pathien a hmangai hun sung chanchin kha a ni ding a nih. Chronicles pahnina bung 1 chang 11-a hin la hang ngaithla ngei ei tih. Pathien chun Solomona kuoma, hi hi i lungrila a um a, hausaknahai, neinungnahai le inzakai, inzaumnahai, nangma theidatuhai che hringna amanih i hni naw a, dam sawtna khawm i hni bawk naw a. Amiruokchu, ka mihai, an chunga lala ka siemnahai che chu ro i rel pek theina dingin, nangma ta dinga varna le hrietthiem theina i hni lem leiin, varna le hrietthiem theina chu i kuoma pek a ni ta a. I hmaa lalhai tukhawma an nei der lo le, nangma hnunga tukhawma chuong anga an nei der lo ding hausakna le neinungnahai le inzakaina pêng ka ti che, a ti a. Lalpan a thu malsawm raw se. A ropui em em el a nih. Hi taka hin Lal Solomon a hun hmasa tieng panga ei hang hmu thei le ei hang hriet thei chu iem a na ei hang ti chun, a pa Lal Davida lalṭhungpha a unauhai le inchu meka an um lai, a pa Lal Davida ngeiin thi hmun suola a zalna khum hmun ngeia inthoka lal a ni ding thu a puongna le lal a nina a confirm hnunga, chuong ang chun a pa lalṭhungpha a hung hluo hnunga, Pathien kuoma an thawina ran 1000 zeta an thawina Pathien donna le, chuong ang chun Pathien le inkar an inpawna chanchin kha a nih a, tuta ei zuk ngaithlak mek kha. A tina mi hang hriet dana chun, Lal Solomon chun, ran 1000-a Pathien kuoma inthawina a hang neia, Pathien a hang lawm tak taka, hni rawh, iem a na i hni ding chu pêng ka ti che, thaw pek ka ti che, tia Pathienin chuong ang chun a hang ti meu chun, Lal Solomon hin ama ropuina ding, a dam sawtna ding, a hausakna ding le ama mimal hamṭhatna ding reng reng tieng pang kha awnin lungril kha a ngaituo naw a. Amiruokchu, i mipui hieng zozai luta suokhai, i dit zawnga ro ka rel pek theina dingin, chuong ang chun, hrietthiemna le varna mi pe rawh tia a hnina thu kha a nih a. Chu chu Pathien a suklawm em em el a nih. Tu khan ei ngaithlak ta, hausaknahai, varnahai, a hmaa mi la nei ngai lo, a hnunga khawm miin an hung nei nawk ta lo dinghai chen, thutiem le chuong ang chun malsawmna ropui tak Pathiena inthokin a chang a nih ti ei hmu ni kha. Chuong lai chun a nun khawm hlimin, a nun khawm kha lawm hleng a tih ti hi ei hang ring hla naw a nih. Chu chu episode hmasa tieng pang a nih. A lungril siruk thapin, maw, a lungvar po poin, Lalpa a hmangai a, Lalpa tieng pang a lungril ngaituona pumpui an surrender-in a pek a nih ti kha ei hmu thei a nih. Chu chun a ra suok chawng ei nei ti le, a ropui em em a nih. Point hi 13 vel kang ziek a, lang en thlang ei tih. Lal Solomon a ropuizie chu. Solomon chu pakhatna dinga Israel lal po po laia a var tak. Israel lalhai po po laia a var tak. A hnunga lem chun Israel chau kha ti khawm an ni chuong ta naw a. Juda lalram le Israel lalram kha chu le an ṭhe tho de khawmin, anni hun lai Israel an nih tia ko an ni lei khan, a telpui general-a Israel ti ni lei khan Israel ei hang ti el ni sienla. A hnunga Juda lalramhai khawm huop sain, ti lei tih. Lal Solomon chu Israel le Juda lalhai hang hmet kawp inla, po po laia a var tak an ti a nih. Point pahnina ding chun, a var em em a, a hausakna khawm a nasa em em a, hmun tin ram tina khawvela a chanchin an lar a. Lalhai damin an hung sir a, a varna intem ding le a hausakna enthla dingin, an mit ngeia hmu dingin an hung hlak. Seba lalnu ngei khawm a hung a, thilpek ropui takhai le a hung inthawk a, Lal Solomon kuoma hung tlung a, a thuhril le a varziehai a hang hriet a, a hang hmu meu chun iengtin am a ti a? E, ralkanga ka lo hriet chau che ni hi ti. Ka hrietna nekin, i varna le i ropuina hi a chenve khawm ka lo la hriet phak lem a, i kuoma a sun a zana i varna thu ngaithlatuhai chu an va hamṭha de aw, tiin a ti hiel a nih an ti a ni kha. A ropui em em el a nih Lal Solomon chu. I masan chu chu. Siruk um thak loa lungvar po poa Lalpa a hmangai lai hun, hun hmasa tieng kha a ni leiin Lalpa malsawmna khawm kha a dong nasa a nih. Lal po po laia hausa tak le inhawitirna po po nuom chen taktu a hung ni ta bawk a nih. A var em em a, thuvar 3000 a hril a. Chun hla khawm hi lo hnik ning a tih. Hla 1005 zet a phuok bawk a nih. A var dan chun tin nawm. Ramsahai, chungleng vatehai, thil hringhai po po, thing le ruohai khawm kuo hi an chanchin a hre vawng a nih an ti hiel a nih, a var dan chu. Chun, chu chu biology tieng panga ei hang hril ni sien la. Vate chanchinhai, ramsa chanchinhai, thil hring, rannung, hringna nei chanchinhai hi a hriet hnesaw em em a nih. Chu chu Pathien hrietna a pek leia Pathien malsawmna a dongna ropuina chu a hang ni ta a nih. Chun pasal hlasak thiem le nuhmei hlasak thiemhai khawm a ina a sie a, a nuom hun huna, chuong ang chun hlasak dingin a ko a, hlasak thiemhai chun an inawi hlak a nih. Chu chau chu ni lovin, Pathien malsawmna a dong am ei ti ding a ni naw le, a hnung tieng panga lem chu le, a sietpui lem el am ei hang ti ding, hril dan, hril thiem an tak met a, a nuhmei nei chungchanga hin. Nuhmei 700 a nei a, thaikem 300 a nei a nih. A ropui em em a nih. Hrilfie dan chi dang dang um thei a ta chu. A tam tieng pang le a kuoma nuhmei chuong zat zat an um thei danhai hang ngaituo chun a ropuina chi khat chu a suklang ve reng rengin ei hang hriet a nih. Chun ngawpui a siem a an ti a. Thinghai, chuong ang chun thingbilhai siemin ngawpui a siem a. Nipui in a nei a, thlasik in a nei bawk a. Saiha khuma a zal a. Tangkaruo chu lungte hmanga hmang thei ding khawpin a hau a nih an ti a nih. A hausa em em el a nih. Saiha a siem khum chunga a zal a nih chu. Ngaituo ro. A dit zawng taphot hla hrim hrim a nei naw. A dit zawng reng reng kha chu a nei pei el a nih, a lak pei el a nih, an chawk pei el a nih an ti. A ropui em em el a nih. Nipui in hai, thlasik in hai, a dei huna umna ding in, a lum huna umna ding in hai a nei dap a nih. Tawlailir hnuktu ringot khom a hang hau zie chu mi 40000 tawlailir hnuktu a nei a nih. Tulaiin sakawr pakhat nei zo khom an tak ti ro maw? Sakawr ringot khom 20000 a nei an chu ti, ropui em em el a nih. Chun a hnuoia ram dang mi sin thaw, a ram sunga mi ti lo, ram dang mi, hnam dang mi sin thaw 100000 neka tam a nei a nih chu. Tulai thanga dingin mi sin hang inthaw tir inla, thla khata an hlaw ding chu a thlawm tieng pang taka 15000 inkar, 10000 le 20000 inkar vel ni naw ni. Mi 100000 neka tam a hang sor ringot hai. Chuong ang chun an hlaw ringot ding khom chu a rapthlak em em ding a nih ti hi a suk chieng thei a nih. Chu ringot khom chun a ropui zie le hausak zie le thilthawtheina a suk langin ka hriet a nih. Ni khata an fak dinga an that chu bawngchal 30 an that hlak a nih. Beram 100 an that a. Sa dang sa chi tinreng hai an that sa bawk a, chu chu ni tin sang chuongin a ina, a nuhmei hai ringot khom 1000 an ni hrim hrim lei khan, a siehlaw hai le chu 2000 3000in ni tin a ina ruoi an ṭhe zie ti a nih. A ropui em em a nih. Tulai bawngchal ṭha tak hai dam chu aw, 60000 70000 man an ni ta. Bawngchal ni tina 30 hang that chu mei mei naw ding zie hi hrilin ngaituona hin a zuk phak naw tieng pang a ni tawp a nih. Kum 40 an lal a, a ropui em em a nih. Chu chu a ropuina le Pathienin mal a sawmna hai ei hang hril langna ni sien la. A lungvar po po Lalpa a hang pek a. Lalpan hni rawh, thaw pek ka ti che a hang ti a. Eini tu amani, ei India Prime Minister Narendra Modi amanin, annawleh Assam Chief Minister thar Himanta Biswa Sarma amanin, i dit dit hni rawh, hung thaw pek ka ti che mi ti sien la, iem hni ngei ta. Ei lungrilin suolna sang a ti maw? In ropui tak mi bawl pek rawh mei ti ding sawng hni sawng thum. Annawleh motor changkang tak min chu pek rawh mei ti ding. Ei hni ding chu tam naw ni, ei lungril phan zak vel el ei tih. Zan khat hun mi pe bawk hai sien la. Annawleh tulai tlangval nunghak hai ta dinga sermon siem a ni deu bik bawk leiin nunghak tlangval hai ang ti le hai sien la. Mobile man tam pawl tak khom an hnil thei maw? Lal Solomonin a hausakna ding le a ropuina ding hni lova, a dit, Pathien dit zawnga a mipui hai a enkawl theina dinga, chuong ang chun varna a hang hni hi Pathien a dawr fuk em em leiin, tuta ei hang hril hai kuo kha a nep a nih. A rangkachak hau zie, a lunghlu hau zie hai khom ei hril phak naw ni vawisun hin. In ropui tak tak a nei hai khom ei hril phak naw. A thlangpui ka hang hril fie chau a nih, a ropui zie. Pathien malsawmna nasa takin ropui a, ropuiin a dawng a ni ti kha ei hang hmu thei a nih. Chu point pakhatna inchuk dawk ding chu iem a na? Lungvar po po a Lalpa hmangai chu a thlawn naw a ni ti hi a ra um a nih. Chuong ang chun a consequence ei ti diem, annawleh a fruit chu ra hlim um tak le lawm um tak a ni ngei ding a nih ti hi Lal Solomona chanchin inthawk hin a mi hrilfie pek nuom a nih. Eini khom nunghak tlangval hai u, tulai hin ang en ei tiu unauhai. Khawvel a ṭha ta naw em em la, se ta em em la, nikum 2020 March thla inthawk khan inkhawm mumal lovin ei um a. Kum tawp tieng inkhawm ṭim ṭim a maw? October thla bul vel ni sari amani kuo khan inkhawm ṭan thei ṭain ka hriet a, nikum 2020 kha. Thalai khawmpui khom tukum bul khan ei nei ngei a chu, nikum neka rapthlak lem amani ti dingin natna ṭium takin khawvel a hung tuom nawk a. Second wave ei ti ti amani, COVID-19, coronavirus second wave ei ti ti amani, in a mi hung chim nawk a. Naupang hai khom school an kai thei ta naw. Sawrkara sin thaw hai khawmin an nuom angin sin khawm an thaw thei ta nawh. Kohran tienga mawphurna tei neitu hai khawmin ei mawphurna khawm ei thaw thei ta nawh. Thalai hai khawm an active nuom angin an active thei ta nawh. Pastor khawmin bial ei fang thei ta nawh. Chu rel an. Khawvel chu a danglam deu an ta nawh maw ti hi ei boruok hin a sukchieng em em a nih. Iengdinga vawisun hin online ministry ei zuk ṭan hi le lam a na. Kawng khata chu a ṭha ta em em el a, kawng khata chu maw. Hi hi online ministry, thalaihaiin ei hung siem hi a fe zawm pei ding ni tang a ta. A ropui em em. Ana chu ieng leia hung um am na, khawvel boruok ṭha naw, natna ṭium tak tak hung inleng. Ei nuom anga inhem thei tak naw leia, ngaituona dang dang, Pathien rama chanchin ṭha rawngbawl pei dan ding le thalaihai ei insukhrat pei dan ding ngaituoin YouTube en naw, thalai ei um bek ta naw in eng hriet bawk le YouTubers haiin awlsam taka Pathien thu an lo ngaithlakna ding channel hai chen ei buoipui hiel a ni chu a ni ti. Thalai leader hai chunga khawm ei lawm em em a, thalai ṭhuoitu OBs hai. An inrim a, thalaihai an invoi a, nasa takin hma an lak a, hi vawisun hai khawm, media tieng panga, ei hmel le, ei rawlhai inlang thei dinga, an hung buotsaina hai, a ropui em em a nih. Chu, YouTubers hai khawmin, lo ngai poimaw nasa ngai ti. Ei thupui hi, tuta ka hang hril point pakhatna chu, ngai poimaw nawk zuol ei tiu. I lungvar po po a Lalpa Pathien i hmangai a ni chun, i chan chu ṭhang a ta, Pathien khawm lawm bawk a ta, nang khawm lawm i ta, hlim tak le lawm takin i nun hmang i tih ti hi Pathien thuin a mi promise-in ka hriet a nih. Khai le, episode pahnina khan hang fe ngei ti le. Amiruokchu ti hi um tlat el a nih, Lal Solomona chanchin a hin. A thi dan chanchin hril theitu khawm an um nawh. Kei khawm a hming hmingin Pathien lunginsietna zarin MTh Old Testament hai ei va inchuk a chu, Old Testament inchukna Lal Solomona thi dan chanchin hi mi hril ta tia mi pahni vel mi indawntu an um ta chu. Lal Solomona thi dan chanchin hril dan ding khawm ka hriet le, hriet khawm ka hriet le, a hriet khawm um naw ni hai. Bible khawmin a sui ta naw el a nih. Khang ang lawm lawma ropui le, a tira Pathien dawr fuh em emtu, a lungvar po poa Pathien a hmangai laia, nasa taka Pathienin a chawimawia, ropui taka a siem pa kha, a thi dan chanchin hriet ding a um nawk ta naw si hin, lungril chu a sukbuoi deu a nih. Jeremia kha lang tiem thla nawk met ei tih. Bung 17 chang 9 khan ieng tin am a ti a. Thil po po nekin lungril hi an khêl a, a se bik riva, tuin am hre thei a ta. Kei Lalpa hin lungril chu ka zawng suok hlak a, mi tin chu a thilthawhai ra ang pei le, a lampuihai ang peia pek dingin an inthununna chu ka fie bawk a. Mi tin an thilthaw ang peia thunun dingin, chuong ang chun lungrilhai zawng suokin Pathien chun mi a fie hlak a nih ti hi, hi taka hin, ka fie bawk a ti leiin mi a fie hlak a nih. An leh Lal Solomon episode pahnina ei ti kha ei hang kai mek a nih a. A episode pahnina chu iem a na, a lungvar po po Pathien a pek ta naw hun nuhnung tieng pang kha a nih. Nakie ta hun hmasa kha, a lungvar po po, a hratna po po, a lungril po po Pathien peia, an indawr lai le, a vâng lai le, a hlawtling lai le, a hlim lai le, a lawm lai hun kha a nih a. Tu ruok hin chu, a hun nuhnung tieng pang ruok kha chu, a danglam ta si a nih, a poi em em a nih. Lal Solomonin nuhmei sangkhat a nei kha, an fu am ei ti ding, an fu naw am ei ti ding, an fu naw tieng pang chun a um pek lemin ka hriet deu a kei chun. A nuhmeihai po po kha Pathien hring betu an lo ni vawng naw a ni chu. Lal ropui tak tak naunuhai dam an ni a. Milim betu dam an lo ni a. Israel mi an lo ni vawng ta si naw a. Chuong ang chun a hausa sia inhawi po po a chen bawk leiin, a nuhmeihai Pathien khawm kha a hang biek ṭan an ta chu ti ma khawm kuo hin. An Pathien Milkom dam a biek a, Asera hma dam inthawina dam a hang inhlan a, milim biehai chu Lal Solomona lal in le chuong ang chun, a insunghai chun an thlangnel ta em em el a. Thunung nei ta em em el a nih. A tawpa chun Pathienin Lal Solomon hi a nghatsan a nih, unauhai. A poi em em a nih. Pastor hmingthang tak el Mizorama ATC-a BD kan inchuk lai 2005 khan in ka hriet a, paruk lem kha a nih. Reverend Doctor Vanlalnghaka an tiin ka hriet a. America rama khom Pathien thu hrilin a fe hlak, ka hriet suol a ni ngot naw chun. Chu chu thalai ATC-a student hai po po Pathien thu mi hrilna ni hni amanih, ni thum sung amanih huna mi hung neipui a. Chu taka thupuia a hung thlang chu, ṭan ṭhat nekin zo ṭhat a ṭha lem ti thu hi hril chu ti. Va ṭhat e aw khai ka ti. Zo ṭhat a ṭha lem a ti chu. Ṭan ṭhat a ṭha naw ti naw a, ṭan ṭhat nekin zo ṭhat a ṭha lem ti thu a hang hril a. Sermon ropui tak tak hai a hang hril chun lungril hi a tawk em em el a nih. Ṭan ṭhat khom a ṭha, i lo ṭan ṭha kher naw khomin zo ṭhat ruok chu a ṭha a nih. Lal Solomonin a zo ṭha naw a nih, unauhai. Nang le kei khomin ngaituo ngei ei tiu. Nunghak tlangvalhai khom sandamna camp-a hai ei lut a, crusade-a hai ei lut a. Mitthli thla zoi zoiin ei ṭawngṭai a, ei nunhai Pathien dit zawngin ei hung inhmang a. Ana chu kum iemani chen hnunga chun ei nun ei inhmang nawk a, ei bul ei ṭan fuk vei an leh a tawp tieng pang zuva hi ei va tam nuom awm de aw. Chu chu ei ngaituo dinga poimaw em ema ka hriet a nih. Lal Solomon khom Pathienin a nghatsan meu chu aw. A beidong em em a, a thlanvai em em el a. Iengtin am a ti a? Thuhriltu bung 1 chang 18-a khan hieng hin a ti a nih. Varna a nasa po leh lungngaina, buoina le lungngaina a tam a, hrietna a pung po leh lungngaina a pung a ti a. Lal va ni dam, mi hausa va ni dam, mi thilthawthei va ni hai dam chu tep lo mei mei, iengma lo vawng an nih a ti ta a nih Lal Solomon chun. Khawvel hi a hmu ngui ruoi a, khawvel hi a ta dingin a eng ta naw hrim hrim el a nih, a san chu iem a na ei ti chun. A lungvar po poin Pathien a hmangai thei ta naw a. A nuhmeihai kha ama khan an lem lem ta a. A nuhmei Pathien, a nuhmeihai Pathien Milkoma dam, Asera kuoma inthawinahai dam an hlan tak leiin Pathienin a nghatsan meu chu aw. A beidong em em el a nih. Thuhriltu bung 4 chang 2 lem chun hieng ang hin a hril hiel a ni kha. Mi damhai nekin mi thihai an vang nei lem. Mi dam le mi thihai an pahni ve ve nekin la pieng lohai an vang nei lem a ti chu. Mi pieng lohai, pieng der lohai vang neina dam khu kha a ngaituo suok el a ni chu. Hieng angin a ti zawm pei, iengdinga ka nu sula inthoka hung suok kher kher am ka na ti. Iengdinga khawvel eng hi ka hung hmu ve kher kher am a na a ti a nih. A pieng kha an sir a, a nuom a pienga pieng thei, pienga pieng naw thei lem chu a ni naw de khomin. A nu sula hung sienghai khu kha poi a ti a. Khawvel enga hung hmuhai kha poi a ti a. Mi damhai nekin mi thihai kha vang nei lema a hmu ta a. Mi dam le mi thihai nekin pieng nawhai khu kha vang nei lema, ṭha lema a ruot ta a ni chu. A ta dingin khawvel kha damna thlak le umna thlaka an lang ta naw ni chu. Pathien ṭhang lo chun aw, unauhai, hausain, lekha thiemin, hmelṭhain, ropui em emin inlang inla khom, iengma lo el ei ni ti kha ei hriet thar ka nuom em em a nih. Nunghak tlangvalhai khom, unauhai, biekinin khawm uksak reng reng lo, Bible tiem uksak reng reng lo, ṭawngṭai uksak reng reng lo, nu le pain thu ṭhang hrilhai uksak reng reng lo, mani nuom nuoma Pathien dit naw zawng khom, ngaisak lova nuom nuom a um el hai hin an nun a hlim chi ding, hlim naw ni. Mi'n an lungvar po po a Pathien an zong pha pha, an lungvar po po, an lungril po po Pathien kuom an inhlan pha pha, lawmna tak tak, khawvela pek thei lo hlimna le lawmna chu an chang chau hlak a ni ti hi ei thu hin a min chuktirin ka hriet. Lal Solomon a ta ding chun, mi var khawm iengkhawm an ta naw, mi hausa khawm iengkhawm an ta naw, mi thilthawthei khawm iengkhawm an ta naw, a lungril kha sap ṭawng takin anxiety, depression-in a sip a ni chu ti. Beidongna le lungngaina'n a sip a ni. Tulaia mi'n khaihlum tam tak hai hi, ieng leiin khaihlum am an na? Anxiety, depression, lungrila beidong ngawi ngawi, hma tienga beiseina nei ta lo hai kuo hi an inkhaihlum hlak an ti chu. Chu chu thaw ngei ei tiu ka ti naw, aw thalai hai khan. Thaw lo chi tawp a ni, inkhaihlum hi, zongsak lo chi tawp niin ka hriet a ni. Vanram an kai le kai naw ding lem chu hriltu ding ei ni naw a, chun kai kha ring um bek naw a maw, mani inthat khan na. Ieng dinga mi'n inkhaihlum, ieng dinga an inthat? Beiseina an nei naw pha pha, hma tieng beiseina eng hrim hrim an nei ta naw pha pha an inkhaihlum el. Beiseina nei naw hai chu tuhai am a ni le, Pathien nei naw tuhai. An lungrila Pathien inleng ta lo hai kuo chun ni el a ni. Lal Solomon khawm chuong ang chi chun a um a ni. A poi em em a ni. Thil iengkim i tep lo hai tep lo vong a ni a ti ta ni chu ti. Chuleiin chun Lal Solomon a hringnun, episode pakhatna, a lungvar po po a Pathien a zong lai le, malsawmna donga hlim le lawm taka um lai le, episode pahnina, Lalpa'n a nghatsan hnung, Pathien be ta lova, a nuhmeihai Pathien Milkoma le Aserahai kuoma inthawina dam inhlana, Pathien milim betuhai, a insung le compound-hai, a ram sunga thlangnel taka an um hnunga a ngirhmun ei hril khi, comparison-in ei fe ding a tir taka kan hril taka ei hang compare a ni chu. Chuleiin chun eini khawm vawisunin ngun takin inngaituo ngei ei tiu. I nun kha a hlim am? Khawvel tienga hin lawmna zong inla khawm aw, ei hmansa poisa ei hang pai chu ei lawm a sawn naw, poisa a bo le inruolin ei lawmna a bo el. In thar khawm ang nei rawh, lawm i ta, chu a hung hlui deu deu a, in thar i nei leia i lawmna kuo kha a bo nawk el. Zakuo thar amani, kekawr thar khawm, mobile thar khawm ang nei rawh. Ei nauhai khawm ei hriet chieng a ni nawm. Pa, mobile min chawk pek rawh an ta. Ei thla khat hlaw dam, mit insim pumin ei hang kei thla nawk a, Silchar ei fepui a. An hang en a, hi hi ka dit a nih an ta, an hang thlang a. Ei han chawk pek chi chu, pa, ka lawm e an ta, an lawm em em a. An lawm sawng ding ei sawn a, chu an lawm sawng chuong le. Mobile-in lawmna tak tak a mi pek thei naw. Khawvel ropuinain lawmna tak tak a mi pek thei naw. Khawvel hausaknain lawmna tak tak a mi pek thei naw. Ti tieng pang hin ka hemlut nuom hlak el a ni ei thupui kuo hi. I lungvar po poin i Pathien i hmangai ding a ni ti hi. Va hmangai leia a ra suok ding tieng pang kha hang hril lut rak poimaw in ka hriet leiin chuong tieng pang chun kan hem rak el a ni. Hei hriet thiem ei ta. Chuleiin chun unauhai, eini khawm inngaituo ngei ei tiu, ei inngaituo ding a nih. Lal Solomon-a chanchin inthawk khan nasa takin ei hang hriet thei a nih. Chuleiin chun ei thilthaw ang peia relpeka um ding ei ni ti hi ei hriet ka nuom em em a nih. Ana, Joba chanchin kha, Joba-a khan tawite hril ka ta, ka tawpna dingin, ka kharna ding a ni ta. Pathienin Joba kha, ka mi fel a ti maw? Setan chu a vuong velna hin Pathien nauhai inhmu khawmna hmuna kuoin a va inlang hlawl a, a khaw tieng tienga inthawka hung inlang che tiin Pathienin a lo biek ni awm tak a nih. Ka mi fel Joba sawi hriet hlak a ti el a nih. Ka mi fel, ieng leia Pathienin Joba hi ka mi fel a ti am ning a ti aw ti hi. Bible Joba chanchin hi sermon khawmin voi tam tak ka hril ta. Sermon kidang danga hang rawl thei khawmin a um a. Ka mi fel a tina san ni dinga ka hmu suok le voi khat voi hni amani ka lo hril lang ta chu hieng hi a ni a nih. Nau pasal pasari a nei a, nau nuhmei pathum a nei a. An nau upa tak amani, annawleh tu tak in amani chun, hunbi an nei hlak a, chu hunbia chun ruoi an ṭhe hlak a nih. Ruoi an ṭhe a, hlim le lawm takin, uainhai khawm dawnin an inrui hlak ni rawi naw nim, sahai dam an fak hlak ni rawi naw nim. Chu chu, an ruoi ṭhe hunhai a zo pha pha chun, Joba hin a ko hlak a. A nau nuhmei pathumhai le a nau pasal pasarihai kuo chu a ko khawm a. An hming lukipin ran sawm thatin, Pathien pawi lo tawk pal hlau rawi an tih, Pathien lo hrilsie pal hlau rawi an tih, a ti ni kha ti. Joba'n Pathien lungril a zawng tak tak na an langna point lien tak pakhat chu kha lai kha niin ka hriet a nih. Thil an thaw suol ta ti khawm a ni nawh. An hriet naw kar amanin, Pathien pawi tawkin Pathien pawi hril pal an tih ti kha a ni leiin, Joba chu ka mi fel a ti nih. Chuleiin chun eini khawm, a tawpna ding taka dingin, eini khawm, ei lungril var po po, ei lungvar po po a, ei lungril inthuk taka Lalpa chu hmangai a, chuong ang chun Pathien malsawmna dong dingin, ṭhalaihai, hun khir tak hung tlung mek le, ei hmang mek khan inbuotsai ei tiu ti chu ei hril nuom a nih. Khai le, i lungvar po poin i Pathien i hmangai ding a nih ti hi, eini khawmin ei lungvar po po a Pathien ei hmangai seng thei dingin, Lalpan a thu ei chan senga dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ka hun chu ka hmang zo ni raw se.